Salmo 19. I kepasingan na gloria na Diyos. Mananawag nga ipamamma na langit i gloria na Yafu. Malitilitaw nga ipasingan na ngamin nga pinaratu. Ipakannammu na aggaw ta tumunug nga aggaw mana. Ipakannammu na gabi ta tumunug nga gabi gapa. Awan tu uvovug nga meyusa, ni ngaral nga maginna. Nu kunnuri paga, ay mawara i ngaral da ta sinakabban. Anna maginna ta ngamin nga pagaddetan na tangarabunan. I paddiyanan na bilag ta langit, i Diyos ay nagangngua. Mallawan nga sigga pagayaya i bilag nu umma. Kagitta na nobyo ta kabalin na kasal na. Kagitta na champion nga kuruga maya nga makipareha. Ta zigattu i enna nga lattuaran, anna lumagga pa ta taggapan. I patu na ay ari nga melili na annilaman. I dob na Yafu ay awan tu pakkurangan na. Bagu nga sikan i iyawa na. I bilibilin na Yafu ay mekatalo. Danuri i makkurang ta pakannammu ay kuad da tu mauto. I dorob ira na Yafu ay mapiya. Mamagayaya ta totolay nga mamarulo nira. I bilibilin na Yafu ay matunung ira. Pakalipawa na nono i iyawa da. I pammakakua ta Yafu ay mapiya. Mannanayun adde noka. I pamanunnu ira na Yafu ay matunung ira. I kepangngatan i kanayun nga iyawa da. Mas nga mekaya anne ta puru nga bulawan. Mas mammi anne ta puru nga issi na pisokan. Danaw i manuddu niyakan nga doroban mu. Ta pamarulo ku nira ay dakal i balo ku. Awan tu tolay nga makasita ta liwa na laggapa. Palyaram ma, Afu, ta liwa ku ira nga ariak ku masita. Iyarayu ma ta sigga uray nga pakkaraga ta katagarulyan. Ariam mu ipamabulun tu i katagarulyan ay enna nga pamagurayan. Ta kunnuri ay awan nga tu kapaliwatan. Anna mapalyag nga ta pakapangngua na katagarulyan. Makayaya paray nikaw i uvovug anna panapanono ku. Sikaw i mangiyegu anna manabbu niyakan, Afu. Salmo 19.